Love and support. May we take our positions. May we please take our seats. Reka tushutame, reka tushutame, reka tushutame. May we please take our seats so that we can start the program officially. Ladies and gentlemen, stand up for recognition. Mumuteerere engaro z'amaani munonga. Mwikirize twakiire. Kiri kitya, kiri kitya? Muli bulungi? Kabale, muli bulungi? Abali mu tenti, mufulume tenti, mujje mwetegeke wali okwelcominga General. Ekyokubiri, tusaba nti General yayise n'abagenyi bonna, so tubeere ne discipline, kubanga entebe zonna mwazituddeko, ate nga abagenyi abakulu tebalina bagenda kutuuka. So, team Chairman ne team Kibuuka, tugende okuwelcominga General mu ddakiika ntono nnyo, ntono nnyo, then tube nga tutandika omukolo. Tugende mu maaso n'okuzinamu. General bw'ajja, tugenda kusanyukira General, tugenda kukuba enduulu ya General, tugenda kuwanika omukono gwe and get ready to welcome the chairman. Let's do that immediately, please. Team Chairman, team Kibuuka, move, move, move. Bannange, mutambule mangu, kubanga omugenyi waffe anaatera okutuuka. DJ, tugende maaso. Yes, yes, yes. Muno waffe, mumuvinge mpola mpola nga mudda side wano, kubanga w'agenda okuyita. Ate njagala mbeere nga musobola omulaba. Side eno we mulaba obuuma we muba mudda, side eri we mulaba obuuma we muba mudda, side eyo, side eyo. Tugenda kukubira General. Mweyongereyo ddala eri, eri, eri gy'agenda okuyita, eri side. Mudde side eri ddala, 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 ddala. Mwenna muveeyo mu tenti, bannange, ttiimu zonna muveeyo mu tenti, tujje twelcominge omugenyi waffe. Kati mbadde nsaba ffenna tusooke tugende wali, tumekinge sure nti nno omugenyi waffe aliko. The team Chairman, Avengers, muveeyo mwenna. You get out of the tent and let's keep the discipline quickly. Tukikole mangu awo. Team Kibuuka, the same. Team Owino, mukyamire nammwe muveeyo, mujje tukole ekyo tulina okukola. Omukulu waffe anaatera okutuuka, ate bw'atuuka, tugenda kumulaga love yonna, coming e Bulondo nnyo. Sister Charity era nga bw'akyatutwala mu maaso. Yes, yes, Sister Charity. Yeah, man. Nga Sister Charity tannaba tukuba kivvulu. Yes, ssebo. Another caution. Yes. For the red carpet. Yes. Bambi, tubasaba. Nze bampita Salvador, man from Ombokolo. Yes, sir. Abantu mwagala kulaba ku Salvador. Wanika omukono, mwagala kulaba ku Salvador. Wanika emikono ebiri, mwagala kulaba ku Salvador. Kati Salvador, dduka emisinde jja wano, abantu bano bakulabeko mangu, osobole okuddayo. Yanguwa mangu, naye ng'ate bwe tudda side eri. Ku red carpet abaliko, mutuyambe, red carpet ebeera ya mugenyi. Ate ekyokubiri, team Avengers, please, avail yourself perfectly well. Come out of the tent. Enduulu, General waffe ayingirawo ssaawa yonna. General waffe ayingirawo ssaawa yonna. So, Sister Charity, ogira otutwala nga bwe tulinda General. Thank you, Big Size. Selector. Abakyala mwebale kunyirira, wetabuka kuba omutindo, ekikiriza ky'omukyala kikigulumire, mwebale abashaija. All right. Thank you so much for the love and support. May we take our positions. May we please take our seats. May we please take our seats so that we can start the program officially. Ladies and gentlemen, thank you for showing the General so much love on his 49th, especially as the General celebrates 49 years and a huge milestone as we give thanks for the reopening of the Katuna border. I request the paparazzi, let's find a suitable position, please. As we remain standing, going for the anthems. Team Chairman, some order, please. Thank you. As we remain standing, ladies and gentlemen, I would like to call your attention to the anthems. We shall have the East African anthem, the Rwanda national anthem, and the Uganda national anthem. I request for your attention. DJ. The Rwanda national anthem. They have given us the peace they have given us, and all the great things that you have done in our country, even in the relationship with our neighbors, Rwanda, and especially today as we celebrate the opening of Rwanda and Kigali, Rwanda and Uganda border. We give thanks to you and we ask your presence to be with us. And we thank you, Lord God, for your servant, General Kainerugaba Muhoozi, for the great work that he has done in making it possible that we can come here, the people of Kigezi, the people of Uganda, the people in the surrounding district and region to celebrate this moment. Welcome and be with us. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we pray. Thank you. Yes, let's keep standing. Let's have okushabira ebintu bitari bimwe na bimwe. Kandi Bishop Cranmer Mugisha owa Muhabura Diocese araze kutwebembera mu kushabira East Africa hamwe n'obwebembezi. Kandi araze kuba ari kuyamba Sheikh Swaleh Kashangirwe, ariwe District Kadhi wa Ntungamo. Then turaze kuza kushabira unity and peace in the world. Obumwe kandi hamwe n'obusingye omu nsi yoona. Kandi Sheikh Kaburure, District Kadhi wa Kabale, niwe araze kutwebembera omu kicweka eky'okushaba, turashabira obusingye hamwe n'enkorengana omu nsi. Sheikh Abdul Malik Kayore, District Kadhi wa Rukungiri, araze kutwebembera omu nshaara ey'okushabira abaana hamwe n'eminyeto. Kandi Bishop Tumwijukye owa PAG araze kutwebembera omu kushabira abarwaire, kandi Right Reverend Dan Zoreka kuruga Kinkizi araze kutwebembera okushabira families zaitu. Then twarugaho, nk'abanywani bangye n'abagyenyi baitu, turaze kugiraho a uniting hymn ninga shi kwaya ya Full Gospel Church n'akeshongora karangaita kugira ngu kwaya zoona zikaijuremu, reero orubuga rutagate. Then twarugaho, nk'oku turaze kuza aha kacweka karashembayo, ariyo Thanksgiving Prayer led by Right Reverend Father Callist Rubaramira. Okay, we can stop it there. We can stop there. Let's receive the reading. Choir, choir, let's receive the reading. We are going to receive the reading from the Holy Quran. بسم الله الرحمن الرحيم. amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.